ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓞꓳꓹ 29 ꓞꓳꓹ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟ ꓞꓳꓹ 13 ꓞꓳꓹ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓶ ꓓꓴ ꓠꓬ 11 ꓞꓳꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓽ ꓢꓯꓼ ꓪꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓟꓬ ꓚꓬ ꓟꓬ ꓙꓱ ꓮ ꓢꓯꓼ ꓟꓲ ꓥ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓟꓬ ꓑꓳ ꓟꓬ ꓠꓸ ꓗꓷꓹ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓟꓳ ꓜꓲꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓟ ꓞꓳꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓞꓳꓹ ꓔꓯ ꓔ ꓩꓴ ꓠ ꓔ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓞꓳꓹ ꓠꓬ ꓐ꓾ ꓬꓲ ꓟ ꓞꓳꓹ ꓠꓬ ꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓐ ꓯ ꓐꓯ꓾ ꓐ ꓰ ꓐꓰ꓾ ꓐ ꓱ ꓐꓱ꓾ ꓐ ꓲ ꓐꓲ꓾ ꓐ ꓳ ꓐꓳ꓾ ꓐ ꓴ ꓐꓴ꓾ ꓐ ꓵ ꓐꓵ꓾ ꓐ ꓶ ꓐꓶ꓾ ꓐ ꓷ ꓐꓷ꓾ ꓐ ꓷ ꓐꓷ꓾ ꓐ ꓪ ꓐꓪ꓾ ꓐ ꓬ ꓐꓬ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓑ꓾ ꓑ ꓯ ꓑꓯ꓾ ꓑ ꓰ ꓑꓰ꓾ ꓑ ꓱ ꓑꓱ꓾ ꓑ ꓲ ꓑꓲ꓾ ꓑ ꓳ ꓑꓳ꓾ ꓑ ꓴ ꓑꓴ꓾ ꓑ ꓵ ꓑꓵ꓾ ꓑ ꓶ ꓑꓶ꓾ ꓑ ꓷ ꓑꓷ꓾ ꓑ ꓬ ꓑꓬ꓿ ꓒ꓾ ꓒ ꓯ ꓒꓯ꓾ ꓒ ꓰ ꓒꓰ꓾ ꓒ ꓱ ꓒꓱ꓾ ꓒ ꓲ ꓒꓲ꓾ ꓒ ꓳ ꓒꓳ꓾ ꓒ ꓴ ꓒꓴ꓾ ꓒ ꓵ ꓒꓵ꓾ ꓒ ꓶ ꓒꓶ꓾ ꓒ ꓷ ꓒꓷ꓾ ꓒ ꓬ ꓒꓬ꓿ ꓓ꓾ ꓓ ꓯ ꓓꓯ꓾ ꓓ ꓰ ꓓꓰ꓾ ꓓ ꓱ ꓓꓱ꓾ ꓓ ꓲ ꓓꓲ꓾ ꓓ ꓳ ꓓꓳ꓾ ꓓ ꓴ ꓓꓴ꓾ ꓓ ꓵ ꓓꓵ꓾ ꓓ ꓶ ꓓꓶ꓾ ꓓ ꓷ ꓓꓷ꓿ ꓔ꓾ ꓔ ꓯ ꓔꓯ꓾ ꓔ ꓰ ꓔꓰ꓾ ꓔ ꓱ ꓔꓱ꓾ ꓔ ꓲ ꓔꓲ꓾ ꓔ ꓳ ꓔꓳ꓾ ꓔ ꓴ ꓔꓴ꓾ ꓔ ꓵ ꓔꓵ꓾ ꓔ ꓶ ꓔꓶ꓾ ꓔ ꓷ ꓔꓷ꓾ ꓔ ꓬ ꓔꓬ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓕꓽ ꓲ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓪ ꓔꓯ ꓮ ꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿